Í:rate, sewátien tánon sewatahà:ta ken ó:nenste. Kí:ken Kó:ri, akwakaratón:hahse. Kí:ken raksà:'a tánon iekèn:rare. Ó:nen nahò:ten ónhte rawién:te? Ó:nenste raiénthos. Kerastà:ni tewaka'én:ion, tesonkwataniéhta, tewatkáhtho tsi nahá:iere'. Hé, kí:ken, raontarakarháthos. Karihowá:nen thí:ken. Hé, sewatkáhtho, ratenotón:nis. Iah nahò:tenste tánon ó:nen, tánon tontaha'kenhró:roke'. Shakohnekanón:te's. Iah, ó:nenste wakà:ni. Hé, rahontákwas aktóntie ó:nenste tsi ión:nite. Ratsà:ni wáhi. Ó, sahshakohnekánonte' á:re. Ó, sewatkáhtho tsi niió:re tehiá:rotste. Wahakwé:ni'. Hátskwi, iahatkèn:se' ó:nen ahotó:kenhse' tóka' ken iotonì:son. Ó:nen ki'. Ranenhstaienthókwas. Tatsi'towahsáhrha'k tánon iekèn:rare'. Wahakwé:ni' ahanenhstaiéntho'. Hé, sótsi niió:re tóka' ne ratiksa'okòn:'a. Sénha io'shatstenhserá:ien ne ó:nenste, tóka' otshatà:ke enhserí:te. Ohsawén:ta ní:'i tánon wakenenhstà:ka's, watia'takénhas. Iosnó:re akwé:kon kontohétstha' sok sénha ion'wé:sen tsi í:ke's. Enhsia'takénha' ne saierón:ta, ostòn:ha senénhstak.